Samibe Mathai ne raube, peruk 13, pedum 31 benai 32. Samda kêdabe penui suage lupat kai ze acheu ze pa salia kadai lei. Tinggîmme guangram â ’nzeicheu hangkatne lu lu pe gu helu ge ’nruk kaibe gum lei. Chize â helei leine ruage pecheu cheilangbe lei, kane chîngchu gai dege â mâkiak ruage dilangbe chang ze hingbang chang di de lei. Chidadege ’nrui ne kehû ’mbe limruabe kau ramme wang lu pe kei ramme ge penui chipau gai de lei, kacheu de lei. Hera gu sam aige geteiliabe ze, Heguang Isu ne samda aigum ze teilia de lei. Samda pa ne teiliabe ge ze, ’nzeicheu, helei leine ruage pecheu cheilangbe kau. Kane chi ’nzeicheu ze ling gai ze, chi ’nzeicheu chîngchu dege â mâkiak ruage kedibe kau chang ze, zai hingbang chang dibe rasam tei ’nda gai de lei. Chi hingbang chang di dadege â hingbang kedibe chang ze, chipau bang ge, ’nrui ne ramme, tinggîm ge limruabe ze ramme, wang ze, limwang ze tâu gai, zai pe kei ramme ge du penui chip tu pau gai de lei ze, samda ne anui je geteilia de lei. Mâ kedibe gene anui hangge mâ ’ntîng rabe benai, mâ kecheibe gene du anui mâ ’ntîng rabe ze ramme misongga lamui lei. Anui chî rabe hangge, sam ge sam, kedeipereige hekaune ramme je anui hing de lei. Zai hekaune ruage dilangbe hepuâ lei. Kane hepuâ chit gene ziemmena chaime pie gai de zene, hepuâ chit gene petingkum ge ziemmename 600 riâ gum ze chai ’nsui ze bam lei kacheu lei. Mi hinglangbe hekaune kausen chit gene ziemmena 100 riâ kum sangne ge chai ze bam se lei. Kane mâ kecheibe gene anui je misongga ze tewchat ze bambe ngau de lei. Anui hepuâ chit gene ziemmena 600 runne chai ze bam lei. Zai hinglangbe kausen chit gene anui ziemmena 100 riâ petingkum ge chai ze bam lei. Kane ziemmena anui mi kang tewduibe peu, mi lungchiduibe peu chit gene ziemmena chang kai mengeu chai ze bam se lei. Kane aisune anui ne hing makbe tinghiebe pui, anui hangge mâ hangge de riamai makbe pui, tinghiebe pui chit gene anui ziemmename, tinghiebe rarit gene ziemmename petingkum ge lakh 7, lakh 7 me chai ze bam se lei. Zai tinghiebe rarit gene ziemmena kanrame petingkum ge million 28 riâ gum ze kum sangne ge ’nra ze bam se lei. Ning gai ni ke lei anui, hepuâ chit gene, kausen chit gene, ziemmena chit gene chaibe benai, namai tinghiebe chit gene kedeipereige chaibe ning gai ni ke lei. Anui ziemmename ne ning gai ra tinghiebe pui da, mâ hangge de chak kai mak ze, anui dage bam kansui lei. Tinghiebe chiak, temai chiak, anui zei ra dezai kai rabe du, tinghiebe pui, pui kat, pui na, pe kuâ kanrabe ne anui mâ hangge de riamai mak ze, anui tinghiebe chiak, chiak kai mak ze, zei ’nsui ze bam lei. Kane anui ne hing mak mâ hangge de riamai makbe gene, tinghiebe chit gene ziemmena tingkum ge lakh 7 riâ chai, zai million 28 riâ tingkum ge, tinghiebe rarit gene hereu ze ’nra ze bam kansui lei ze, ziemmena kaningchingme ne cheu ze rang lei. Namai anui ning gai ke lei, mâ kecheîne gene anui je tewkau rabe, mâ kecheîne gene anui mâ kibe tewdui lei kacheube aigene du anui ngau de lei. Mâ kedibe anui pie ze ’ntîng lu lei. Kane mâ kecheîbe anui pie mak zai ning hereu mak lei. Pau ziegene mâ kedibe sune, mâ kecheîbe gene anui je tewchat rabe ramme misongga bam de lei. Jakob peruk 3 gu pedum 5 gene acheu ze rang dai ze, chigum ze heleiria du hepum taura kecheibe kau lei, zai kedi kuâ kuâ ze bam lei. Hênam kedibe hemi ra poine ne tauben bamdibe nung ze heu ze Jakob peruk 3 pedum 5 gene cheu ze teilia de lei. Anui leiria du anui pum taura ge kecheibe taura kat kau lei. Kane anui leiria gene misongga ze herei du tewpat ze bam lei. Misongga heram ge, hezat ge, keloa ge, mikilungkang ge, anui leiria ziegene kadesitbe, desisiabe, herei ramme du ’mpung ai ’nsui ze bam kansui de lei. Zai hemi ra kecheîne hemi ritbe tangpoine ge hemi tau lube ne du, kedei lua kedi kedi, heram lua kedi kedi ru ze bam lei. Mâ kecheîne gene mâ kedibe i ra hangge du tew lu lei. Mâ kecheîne gene du mâ kedibe i rabe benai sia rabe tew lu lei be anui chi de lei. Anui leiria gene du mâ kibe misongga ze tew dui, zai anui leiria poine gene du mâ kesiabe misongga ze tew lu dui lei be anui chi de lei. Hemi richi tangpoine gene du heram lua lui, heram lua lui, heram tew ’nsia ra chang lu lei. Chigum ze mâ kecheîne anui dagene patbe gene mâ kibe kedibe du pat le dui, zai mâ kecheîne siabe patbe gene anui ne mâ kedibe kesiabe du tew lu duibe bam de lei. Pau ziegene mâ kecheîne kacheube ge ze mâ kedibe la de lei be anui chi de lei. ’Nruipoine kat chekchekne kacheube poine, chi pa ze ’nrimchî tewbe ruipoine lei. Chekchekne ’nrimchî tâutew ra wang ze ’nrimchî pa ’nzuatew chî lakbe poine lei. Kane ’nrimchî pum, ’nrimchî cheu, bung tew lu ze, pecheu bung tew lube poine ne, chi tew lu ze, langkuangbang kedibe ge tesi gaibe gene, langkuangbang ze ratchat dai ni ze bam de lei. Mâ kecheîne gene mâ kedibe wangchang ze bam lei. Mâ kecheîne kibe tew gaibe gene, mâ kecheîne gene mâ kedibe kesiabe wangchang. Mâ kecheîne mâ kibe tew gaine mâ kibe kedibe wangchang ze bam de lei. Chigum ze, mâ kedibe, mâ kecheîbe gene wangchangbe ramme bam ka'nsui de lei. Cheu ze sungkling ge, samrakum gene rang ze, sungkling ge hedui chipum ka, ka, ka ze luaheruaibe gene, sungkling kedibe pat ti de lei, ze kacheu lei. Zai chigum ze, henei ge du, duinei kedibe du, hedui chipum ka, ka ze ’nrimgutbe gene, duinei kedibe hedui ge ’ntim gu ra chang lu de lei. Mâ kecheîne siadibe gene, mâ kedibe sia ra chang. Mâ kecheîne kibe tew gaibe gene, mâ kedibe wangchang ra hangge chang lu de lei be, aipau ramme gene anui je teilia gai de lei. Franceme gu hereisaibe Napoleon kacheubepeu ne, peram ge herei penui teureime gi wangbe lua, penui teureime herei wangbe luage, penui ne minute 1 ridibe gene, penui teureime ne penui je chu ni ze, penui zuapat kaibe luage penui rei ngam lak ti ze, penui teureime ne penui ram duigut ni lei, ze kacheu lei. Chipau mai ge, chi hereisaibe Napoleon zene kacheu lei. Anui ne kecheîne ridibe ziegene anui ram kau di de lei, ze kacheu lei. Namai anui keringbe ge, anui ringting ge, mâ kecheîne anui tewtatbe gene anui je nâlangbe ge, hemi zai ge ngua gai le dui lei. Zai mâ kecheî cheîne, mâ kibe tew gaibe gene anui je petun makbe Hera gu heguangram ge ngua gai le dui lei be anui chi de lei. Pau ziegene mâ kecheî cheîne tew ra hangge, mâ kibe tew ra hangge anui pum suigut gene Hera ’nning tew rabe ze mâ kecheî cheîne gene anui pum suigut tew di ze anui dage mâ kibe tewchi lakbe bam ka'nzie lei. Anui pum suigut tew neibe ziegene mâ kecheîne gene anui dage ngaurau ze, taibe tew ra hangge anui dage kecheî cheîne ngauraube bambe gene, misongga tâ yibe tew rabe ze anui tewchi lak ze bam ka'nsui lei. Zai aigum ze anui hang peting yibe ngaube luage, anui ne mâ kecheî cheîne mâ kibe tew lu zai na, ’nchua mai ge anui hangge mâ kibe kedibe la de lei be anui chi de lei. Kane namai mâ kecheî cheîne gene anui dage ngauraube gene, aigum ze, mâ kibe tewchi lak ze, mâ kibe tew ra ngauraubi, ngauraubi bambe gene, anui hangge, mâ kesiabe kedibe ge, anui je ngua gai gu lei, kacheube, anui chi de lei. Hera gu sam bam kat gene, rang dai ze, Korinth pakenabe perok 4, pedum 17 gene rang ze, meeting keduî ne kahereube kecheîne zene, tei keda chî lakbe keda gai ’nde lei, cheu lei. Anui ne mâ kibe tew rabe ze, hereu leu sede kecheî cheîne leu sedu, peting keduî ne kecheîne hereu gaibe gene, anui hangge Hera ne keda gai ’ndibe za, tei keda chî lakbe keda gai ’nde lei ze kacheu lei. Namai anui ne mâ kecheî cheîne mâ kibe tew hang di zai na, anui tâtew ze, tei keda chî lakbe anui hang keda gaibe la de lei ze, Hera gu sam ne anui je keteilia de lei. Kei lei, talent pei gaibe rasam anui pie gai dei ri kei lei. Gospel ge Mathai perok 25 gu pedum 21 ge bambe sam ge anui pie gai dei zaine, talent 5, talent 2, talent 1 pei gaibe rasam gu du anui ngau de lei. Talent 5 pei gaibe peu dage talent tewpung ra hang pei gaibe lua, talent pa ne tewpung lu ze pei kadaibe lua, nang mâ kecheîne peireige ’nnum tewbe ziegene, nang Tingwangpeu suigut ge gut tu zu lau, ze acheu bei de lei. Zai talent kena peibe peu dage du, pa ne pe gu talent kena tewpung gai beibe ziegene, nang mâ kecheîne peireige ’nnum tewbe ziegene, mâ tewchi de lei, nang du Tingwangpeu suigut ge gut tu zu lau, ze acheu bei ta de lei. Kane talent kat pei beibe peu, talent kat pei gaibe peu ne, pe gu talent ze hebai ’ngga ’ndibe ziegene, zai tewpung mak tabe ziegene, pe hangge, mâ de tewpung makbe ziegene, mâ de ngau ra chang mak kagene, Hera lumpum kemuibe ge pechu tu gai ra hang samdie gai bei de lei, kacheu lei. Pau ziegene namai anui tâtew ze mâ kecheî cheîne tew gaibe gene mâ kedibe ngau ra la de lei, kacheube anui chî kei lei. Anui namai Christian tewbe ze, mâ kecheîne gene mâ kibe kedibe tew gai le duibe bam lei. Zai anui tâtew mâ kecheîne kesiabe ramme tewtat tibe gene Hera mingau ge siabe kedibe bam ra hangge chang di de lei. Anui tâtew kecheî, kecheîne gene mâ kedibe kibe, kecheî, kecheî gene mâ kedibe kesiabe lamui de lei be anui chi de lei. Tew ze sak ra anui saulakbe, Hera ’nning makbe ge anui lung ze bambe, anui luilung kesiabe ramme, kecheî, kecheîne anui chî lu ze tewtat ze bambe gene mâ kedibe Hera lumpum anui hangge kedakua ze bam gu lei. Zai anui ne mâ kibe tew gai ze bambe, mâ kecheî, kecheîne leu sedu mâ kibe tew gaibe gene, misongga ze mâ kedibe tew gaibe bam le dui lei. Kei lei anui pie dei kang kei lei. Anui gu account ge, bank ge, rangkâng, nai ’nsangne, kecheî, kecheîne, kangka, kangka leu sede, anui ne kai ze bam di ze na, kaibi, kebi, kaibi, kebi ze bam lei. Mai kat ke kangka, kangka ze anui ne kai ge ku gai di ze na, petingkum ge, haichum ze riakseruk ze mengeu, anui gekuapat le dui lei. Chigum ze namai, anui ne mâ kecheîne peireige peling tew makbe bam di ze na, mâ kecheî, mâ kecheîne peling tew mak ’nzie hang di ze na, mâ kedibe Hera mingau ge kesiabe peling tew makbe chang le dui lei. Zai mâ kecheî, cheîne, i ra anui tew makbe ziegene, mâ kesiabe kedibe chang le duibe bam de lei. Kane anui ne mâ kecheî, kecheîne leu sedu, i ra tewtat bam di ze na, mâ kecheî, cheîne ze, tew gaibe ze, mâ kedibe, tew gaibe chang ze la leu lei. Kei lei, anui dage pie gai dei ri kei lei. Anui kelum ra hangge, ngaurau, ngaurau bambe ne, anui su hang de rabe ge, ngaurau bibi, ngaurau bibi, anui hangge mâ kedibe ngauraube chang ze bam gu lei. Heraki tat ra anui dage ngauraube, ngauraube bambe gene, anui hangge ngaurau bi, ngaurau bi, anui je ngualie tat rabe ramme bam gu lei. Kane anui ne mâ yibe tew ra hangge, ngaurau leu sede, gechei, gechei leu sedu, ngaurau leu sede, heraki tat rabe ’mpui ge du, anui ne tat kai, ngaurau ze tat, ngaurau ze tat, zai na anui hangge mâ kibe, mâ kedibe anui ne tewgaibe chang le dui lei. Kelum ra ngauraube ze anui dage ngaurau ta di ze kagene hereu leu sede, gechei, gechei ne leu sedu, anui ne kelumbi, kelumbi, kelumbi di ze na, anui kakelumbe kau chang ze bam le dui lei. Kane namai du, ’nchumai du, namai du, anui keringbe tangbe ge, anui je nai ’nsangne duai hang ze bambe ge, keduaibe ge anui kau gai ’nsui, kau gai ’nsui, kau gai ’nsui di ze na, ’nchumai ge anui kau peripi ze, kau ’ndi ze bam le dui lei. Kane anui namai ge ngaurau leu sede, mâ kibe gechei, gechei ne leu su, tewtat bam di ze na, anui dage mâ kedibe wangchang le dui lei. Zai anui dagene gechei, chei leu sedu, mâ kedibe benai, mâ kibe benai, mâ kesiabe, anui dagene misongga ze tew le dui lei be. Aige guang Isua ne ’nzeicheu gene samda teiliabe ze, ’nzeicheu ze helei cheibe kau, kane puakpat ze hingbang chang gai di, hingbang kedibe kau chang gai di, chidadege ’nruine ramme limrua ze, wang ze tau gai zai chige bechipau gai ze bam lei, ze samda salia gum ze, namai anui ne mâ kibe tewwangbe ge, mâ kechei, chei ne sedu, mâ kedibe tewwai le duibe bam de lei. Tinghebe pui benai, hepuâ rasam gene anui nungka ge du sa de lei. Hepuâ kedeipeirei ge hekaune dilangbe pui ne ziemmename je tewchatbe benai, tinghebe pui ne ziemmename je tewchatbe ze ning gai dai di kei lei. Aigum ze, mâ kecheîne anui ne mâ hangge de riam gai mak gene, anui je hemui ge ngua gai ’nsui ze, chai rabe hemui ge anui je ngua gai la leu gu lei. Kane anui ne ’nting ze bam di ze na, ’ntingbi, ’ntingbi, ’ntingbi di ze na, anui ne aigum ze mâ ka’nting gene mâ kedibe, kibe, mâ kecheîne gene mâ kibe, anui tew le dui lei be, Hera gu sam ne anui je ketei le de lei. Pe sam yibe anui ’ngking gai dibe ze, ’nteube nang ge peize Hera ne hing nang mai lau. Amen.